Nah, ambo lah ke mesin situ. Lah jemurnyo padi, ya. Idak nyo bayar persekot kau, idak. Belum nyo bayar lah. Weh, ambo kan lah kecek ke kau tahun kemarin. Janganlah kau kasih lagi persekotnyo. Idak nyo bayar, idak itu. Kau kasih lah, kasih lah. Roni tu. Nyo lah sering ngerayu ambo tu. Kasih ambo nyo lagi. Jangan kau nak, kalau nyo rayu-rayu kau, jangan, jangan kau nengok mato nyo. Nyo lah, nyo sarak-sarak orang. Nyo kalau kito nengok mato nyo tu, ha, kedip-kedip nyo cak iko nah mato nyo cak iko. Kenai kito lagi nyo. Ha, nyo pandai nyo berbicara itu. Nyo saraknyo di mato. Ah, saraknyo tu di mato. Jangan kau nengok mato nyo, nyo kedip-kedip. Ha, tigo kali nyo ngedip, ha, tigo kali kau kena. Jangan kau kasih lagi. Nyo lah banyak, 60 karung nyo dapat, woi, hari ini. Ini cak mano? Ah, kau datang ke situ. Idak ambo ngicu, idak. Ambo nengok di mesin kemarin, nyo lah nutuk-nutuk. Ambo nengok. Lah, ambo datang kemarin nyo belum ngetam keceknyo. Weh, lah ngetam nyo itu. Nyo lah banyak padi nyo, ah. Tapi tulah, nyo banyak tu kan persekot, heran ambo lah. Aduh, apa ni, tahun iko habis. Tahun kemarin habis. Entah nyo habis untuk apo, dak tahu ambo lah. Heran ambo manusio satu itu. Entah nyo makan galo beserta dedak nyo, entah. Heran ambo pulo. Cak mano iko ambo? Ambo nengok ngapo nyo tu panen terus, tapi nyo masih ambil persekot kek kau, heran kan? Kau ngasih. Kau ngasih juga. Ambo lah idak mau ngasih kini, malah kamu ngasih kini lah. Dulu ambo kasih, idak nyo balik sampai berapa tahun, 3 tahun ambo kasihnya idak balik-balik. Ah, ambo, dak usah bayar, cak ambo. Dak usah bayar lagi kau. Bawalah itu seumur idup, idak ambo rila. Ah, bawalah situ. Ke bawah liang lahat, kau bawalah itu padi. Persekot tu, cak ambo. Ah, kau kenai jugo kau. Nak kau cak itu? Idak nak ambo jugo lagi, ya. Jadi, dak nyo bayar ke kau? Idak nyo bayar kau lah, Bi. Ih, pengai pulo, ngapo kau kasih nyo, jangan kau kasih nyo. Roni tu lah susah nyo bayar, cak ambo. Kau idak, nak ngasih nyo kan? Ha, kena kau, dak bayar. Lah nyo ngerayu ambo, ambo kasih. Iyo, jangan kena rayu nyo lagi. Ha, enak kau kasih ambo. Ambo bayar kalau ambo ngan kau. Ambo pinjam lagi persekot ke kau dak? Keceknyo kau idak bayar kan, keceknyo sering dak bayar jugo. Lah, ambo tu ambil persekot ke kau, ambo kecek kasih ke orang. Bang situ. Ha, makanlah itu aja tu. Ha, kalau kau kasih ambo 100.000, kau kasih nyo tu, ha, 120.000. Ada untung ambo 20.000, cak itu. Ha, kau kasih kek nyo. Jangan cak itu. Harus melalui ambo, cak itu nah. Ya. Ada duit kau? Keceknyo kau ngutang keceknyo. Cak mano kau? Aduh, ambo utang kek nyo, dak mungkin kan? Ha, nyo utang ke ambo, duit nyo yang utang ambo tu, ambo utang ke kau tu. Ha, duit kau pulo tu. Jadi kemarin ambo tu ambil persekot ke kau itu, idak bayar-bayar tu, cak itulah. Ha, ambo ambil persekot ke kau. Ha, nyo ambil persekot ke ambo, jadi duit persekot kau yang ngasih ambo tu, ambo kasih ke nyo, cak mano nak bayar itu? Jadi duit ambo, kok kau yang ngambil, ngasih duit ke nyo? Ha, cak itulah. Ambo kasih persekot ke Roni tu, bukan duit ambo, duit kau. Kau nagih ambo terus, nagih ambo terus. Ambo keceknyo Senin, Kamis, Senin, Kamis tu, cak itulah itu. Ambo kasih yang lain pulo. Ha, ngulo ambo duit kau tu. Idak apa bodong, ha. Kau bodong nak kasih nyo duit sengok, kau kasih nyo. Ambo idak, duit panuh samo kasih persekot orang, ha. Jadi siapa yang bayar? Pasal apa tu? Ha? Bayar apa? Siapa yang jadi bayar utang tu? Ai, dak ambo tahu lagi. Itu terserah Tuhan, rezeki kau cak mano Tuhan atur. Kalau duit kau milik kau, tetaplah milik kau. Pokoknyo kau kasih ambo lagi duit persekot, ya. Lah, ambil aja ke Roni itu. Idak nyo bayar lagi. Jadi persekotnyo itu ambo tu idak nyo bayar. Idak bisa ambo bayar ke kau. Ha, cak itu. Jadi kau kan kemarin tu nagih-nagih terus ke ambo tu, cak itulah penghalang. Ini idak bayar ambo. Cak mano nak bayar kau, cak itu nah. Jadi duit kau itu ke ambo tu, maaf ajo tu, nyo ngambil. Jadi cak mano? Makonyo kalau kau nak kasih persekot orang tu melalui ambo ajo, jangan kau melalui kau langsung, cak itu nah. Ya? Masih ada duit kau? Masih. Ambo pinjam, ha, ambo pinjam galo. Berapa duit kau? Berapa ndak kau? Ha, berapa ado? Ambo ndak galo, dak apa? Kapan kau bayar? Ha, kalau masalah bayar, ambo kecek kelak tu. Jangan kini, ya. Kini masalah duit tu kasih ambo galo dulu, ya. Bayarnya kelak. Ha, bayar kelak, namanya juga persekot, bayar kelak, idak bayar muko. Ha, bayar muko tu DP motor namanya, idak persekot. Iya. Ha, kamu ko lamo-lamo cak pengai nian, kamu ko lah luye. Luye nian ambo nengok kau cak pengai debus kau itu lah. Ha, maka duit kau kasih ambo, ya. Dah lah, bawa lah iko lah. Utang dak kau bayar, sudah lah. Dak ke mano, ambo lah nolong kau nyuci piring. Dak kau kasih duit pulo ambo, ambo ko lah jauh-jauh ambo ke rumah kau. Kau lah ngutang kek ambo banyak. Ambo kau lah bantu. Oh, sudah. Nah, jadi duit kasih ambo kelak, pinjam lagi persekot. Oh, pailah bawa iko, ambo siram kau. Jangan kau siram ambo. Lah ambo sapo lagi kau. Ha, sapu ambo kini kau, cak mano kau? Ha, ngepepet sikit-sikit ko. Lah suntik. Ai, idak bisa suntik. Idak berani ambo nemu Yuli lah. Kalau nemu Yuli suntik KB ambo, kuai dan ambo. Yuli lah di rumah sakit Tanjung kini, ya. Tuh ha. Oh, sudah kau, pailah. Weh, kasih duit ambo kau, ya. Ya, kau nak suntik. Persekot iyo. Idak. Kasih orang persekot. Weh, kalau kau bodoh, kau lah banyak ambo kasih duit kau tu, nak kasih ambo persekot orang. Ya, kasih duit ambo kau. Banyak kan duit kau? Baliklah. Ambo nak nagih utang lah, lama utang itu. Kau lah panen, ngetam lah sudah, panen kopi lah sudah. Huh. Apa lagi ini datang lagi terus, datang terus. Idak bosan nian lama dari dulu datang. Kapan kering kopi kau? Nah, iko baru ngujual ambo iko, ha, iko hari ko ngujual. Itu kemarin. Nah, iko hari iko nak jual ke toke nyo iko. Yang itu yang lebar tu. Nah, iko kopi ambo galo. Banyak kopi ambo kan? Panen ambo cari orang. Dak kito sangko-sangko kau, ya. Nah, kini ko yang kito idak sangko-sangko tulah terjadi. Misalnyo lah, nah, orang caknyo nyo banyak duit nian, kalau ke mano-mano nyo ba caknyo tu banyak duit. Idak ado duitnyo tu. Nah, cak ambo kan kalau pai-pai tu biaso ajo. Idak ambo, ha, idak ambo pakai-pakai apa-apa. Padahal kopi yang banyak, kopi ambo, ha, padi banyak ambo. Nah, cak itu, idak sangko-sangko tu terjadi. Ya, idak kito sangko-sangko. Kau ngetam sudah? Udah. Sudah kau ngetam? Udah. Nah, panen kopi sudah? Udah. Nah, kau tengok dari situ sampai situ. Ah, sudut situ sampai sudut, galo sudut tu. Ah, kopi ambo galo. Kau lah iko ke utang cak mano? Utang yang, jangan kau utang lagi, utang lagi. Kau idak bosan-bosan. Lah utang itu terus. Ndak Lebaran iko lah. Ah, belum puasa, nunggu. Bayar lah utang. Bukan, woi, jangan kau nagih tu utang terus. Lah akhir bulan ko. Dulu awal bulan, ko lah akhir bulan, bayar lah utang, ngetam lah sudah. Panen. Iyo, itu tapi kopi. Iyo, Cak, jangan kau iko yang utang. Utang ambo kan ambo kecek. Ambo ambil persekot ke kau, ambo kasih ke orang persekot juga. Ha, orang tu belum bayar ke ambo, cak ambo. Tunggu orang bayar, ambo bayar ke kau, ya. Jadi duit ambo tu? Duit kau, duit kau, duit ambo, duit ambo. Terserah lah hilang duit kau, hilang lah duit kau, duit ambo idak pernah hilang. Kan? Ado duit ambo, duit kau idak tahu ambo mano duit kau. Iyo. Iko kapan kering ko? Iko besoknyo kering, ko itu hari ko mau jual ke tuke itu. Nah. Banyak. Bayar utang. Jangan yang kau utang dulu. Ambo udah bayar persekot yang lain kau dulu. Nah, kau banyak persekot. Nah, kan ambo kecek, yang idak disangko-sangko itulah terjadi tu. Tahu ambo cak mano kan? Nah, yang idak kau sangko-sangko itu kan, kau pikir ambo idak ado duit, ambo pinjam ke ambil duit persekot terus. Nah, suka ambo ke masjid ambo. Kau lah panas aja lah ambo ke rumah kau, panas. Kau nengok mano yang punyo ambo nian-nian. Ambo idak pernah ambo ngota-ngota. Ambo tu nian-nian punyo ambo. Idak tahu lah. Idak ado kau pun kopi kan, idak ado kau kan. Ambo banyak pun kopi, ha tu pun kopi ambo lain. Nah, jangan kau itu sembarangan, itu ambo tidak ada duit. Bisa balik, karena ambo. Nah, kita udah dipanggil ke kau. Nah, kau udah jelas lah. Iko belum ambo ngujar iko. Nah, berapa karung ambo udah ngujar? Yang dikujar belum diambil tuke. Banyak kau. Nah, cak itulah ambo kecek ke kau. Nah, kau panas kan? Lihat kau harta ambo panas kau kan? Nah, lihat hak milik orang kau panas kan? Orang panen, orang apa, kau yang panas kan? Nah, ini biar kau tambah panas, kau ikut ambo lagi iko. Nah, banyak dalam ko. Nah, kau tengok. Nah, masih nambah. Masih nambah namanya iko. Iko eler. Iko namanya eler. Iya, eler iko. Eler. Eler kau iko. Ambo punya iko. Nah, tidak kau sangko kan? Kau pikir ambo dak ado iko, dak ado eler, dak ado tanah, dak ado pohon kopi, dak ado sawah kan? Nah, nyato-nyatonyo ado ambo, yang tidak disangko itulah terjadi. Nah, kau pikir ambo tidak bisa bayar persekot? Bukan ambo tidak bisa bayar. Orang. Lantai dulu. Ha, iko tujuh lantai. Iko ke tujuh lantai. Ha, kau nak nengok, sini kau nengok. Kau nengok aja, jangan kau naik. Nengok aja, nengok aja, nengok aja. Jangan kau naik ya. Jangan. Macam mana kau nak nengok kau? Aku suruh kau nengok, bukan suruh kau naik. Nengok aja, nengok. Macam mana? Nengok. Ai, kau lah pengainian, kau suruhnya. Macam mana nengok kau dak naik? Kalau usah, usah. Pak kau ngecek ambo. Kapan kau iko nutuk ko? Iko nutuk ko nunggu hari ko hujan. Kalau nyo hujan, nyo nak hidup. Kalau panas, iko idak bisa hidup. Kapan bayar utang? Utang lagi, kau pikir duit kau hilang, hilang lagi duit kau. Duit ambo aja jangan hilang, macam ambo, kan? Lah kau utang bayar. Bukan ambo yang nak utang duit kau tu. Kapan kau nutuk? Iko nunggu hari hujan, nutuk iko lah. Eler pun tidak bisa hidup kalau tidak hujan. Itu ada bekas kau nutuk aja. Itu kemarin. Lah jual kau. Lah jual, lah banyak. Banyak. Tinggal mau dijual, banyak. Tapi iya, bayar lah utang kau. Bukan ambo ngabisin duit kau. Orang ambil ke ambo, ambo kasih orang itu duit ambo, kapan? Duit kau ambo ambil kan? Ambo kasih orang lain. Orang lain belum bayar ambo. Cak mana nak bayar ke kau? Kita sangko-sangko kau ya. Kita sangko baiklah kau ya. Jangan ambo ngasih utang lagi kau. Jangan, jangan tidak kasih lagi. Besok ambo bayar. Tunggu orang bayar dulu, bayar kau dulu. Jangan lagi sini. Kak, koperasi datang lagi siko. Mana lagi ambo lagi malu ambo ya. Kapan kau bayar? Aku nunggu. Petang sudah. Petang sudah. Paling kopi sudah. Sudah. Ha. Eler kau. Eler aduh. Ha, sudahlah kau. Iko mesin aku. Iko mesin Jawa lama, iko Jawa lama. Wah, mau bawa iko aja. Jangan, jangan, jangan. Cak iko aja. Ambo panen udah kan? Nah, padi udah, kopi udah, kulit manis udah. Nah, ini udahlah kau balik. Balik? Baliklah kau, udahlah kau. Jangan datang lagi ke siko lagi. Ya, ambo kecek, Pak, baliklah, kecek ambo. Tak bayar utang kau lah. Udahlah dulu, baliklah dulu, ya. Baliklah kau. Jangan mau rela, yo kau ngambil duit ambo kok. Kau tidak rela, ambo tidak lebih tidak rela lagi. Ha. Kau tidak kuasa. Jangan mau rela, iko kok biar hujan. Baliklah, balik, balik. Hanyut kau kelak. Wah, kau mati hanyut. Ambo, kalau kau ke siko lagi, ambo. Kau lah bayarlah utang kau tu. Bukan ambo yang ngutang duit kau itu, kalau kau yang ngambil duit si ambo. Iyo, tapi orang lain yang makan, bukan ambo makan. Perantara si ambo. Ayolah, baliklah. Utang pakai perantara. Iko dah hujan. Aku nak iko. Ya, ni hujan. Balik, balik, balik. Baliklah, cepat lagi. Tidak menangati kau, sampai mati tidak menangati kau lagi, tidak mau percaya ke kau lagi. Ya, ya. Nah, yang penting kau balik dulu kini, ya. Nah, kini kau dak nak ngasih lagi kan? Nah, kini dak nak ngasih lagi. Tidak, kau bayar mau santai. Ya, kau balik dulu, tapi tahun depan ngasih lagi, ya. Dah. Baliklah dulu, baliklah dulu. Nah, baliklah. Cak mana dak bayar ni? Tunggulah, mau santai. Biarlah. Wah, mau panas-panas ke siko lagi. Yalah, eh.